Ole dadinggu, ta kalada ate ba ta patapo kapi ana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wewewa. Toma nda tarenge po ne li'ina Mori, mainda kata sumbaya. Mainda kata sumbaya. Allah Mori ma, apadadi ngge tana mono langit, a engana a manawara ma, a koro golua ma tiluna ba mapakako we toleka malodo mono nggede. Mapamalangi ngguwe manawara mo, ga Mori. Mono mapamalangi we ne rop rapa kaloga payamu ne bina ne'e, ba marenge ngguwe li'imu ngaramu. Tulu ma wai ni Nyawa Matua, ngga'i ne li'imu parenge ma yodikia, nama waiku ngge tilu tole. Lima nggu Ama, renge ki mata baya ma, u'ur pun sala bokala berai. Oro ngarana Ana Mane Yesus Kristus, mapapene sumbaya. Amin. Ole dadinggu, ne li'ina Mori parengenda ne lodo, tadeke wa'i wali buku renungan Wasiat. Ne judulna lungguina we, renge we mono rawi ngge. Tadeke wa'i wali surat Kira Ndadi Mema, surat Yosua, kawuku a ka-4, mata a ka-1 dukini mata a katouda. Na pakananunda ne bina ne'e tadeke wa'i wali mata a ka-8. Lungguina ne li'ina Mori. Ida ata, ida akeketa a 12 watu wali tilu loko Yordan. Deku ngge patekina Mori barana Yosua. Deku ndi mangeda da kabisu Israel. Ole dadinggu, na ata alenga na padeku bana sekolah militer, na pandenge tubana, ne ba ndana mapande we, ba tipa we mono ba nda padeku we, ba nda parawi we, ne patekida kapala-kapala atau atasan baina. Lango ka apa we patekida kapala, deku pongupo ngge, mono rawi pongupo ngge. Wena denga ngge mbani, wena denga ngge palu, mono wade-wade. Tudana, bana seleko ba pakako we, apa kia we, ba nda padeku memako parawi. Ba tatipa we patekida. Ole dadinggu, ne tina li'ina Mori parengenda. Na lutu kakuan rawe tubana, na Yala bana yawe li'i paretana aro barana Yosua. Ngga'i kana pende iya ata, iya kabisu, iya ata, iya kabisu baina. Ba kana patuka ndi deke watu loko dana Yordan. Ngga'i ka pakede, ka padende tanda ba palolo da. Na Yosua na deku ngge ne patekina Maromba Allah. Ndana tambo ngge, ndana kaiki ngge wadeka. Na deku ngarakua. Tilu tolekana Yosua, liku ngge ba pasuru pona Musa, duki diana ba keke tawa bana delua Musa, bana kaloko ndi, bana kondo ndi ata Israel, ba tama ngge ne tana papakira ba. Yosua enga ngge bana rengewa Yala. Yosua ndana elekina welo kawana. Bana pakako ne papatora, papatagu ne li'i paretana Yala. Oro ainana nya kana maringi ngarakua ngge papawilina mono tolekana Yosua. Ole dadinggu, lendena ne tolekana Yosua, hito tadeke tuda, ba peina we ne renge mono padekuna Yosua barana Yala. Hito kaina nyango, tanunga we ba tapakako we ngarakua li'i paretana Yala. Deku ngge apa we amaurata surata ia dana. Lapata kata taruni ba tapakako ne papatora, papataguna nda Yala. Duki diana bana mbanu ngge papawilinda ne ponu tana, mai baina bali nda ambola marai. Ole dadinggu, peina pawale, lengana parenge mono dei mbaba we ne li'i paretana Mori? Mainda kata deke tuda wali bara Yosua, apadeku, apawai, arawi ngge ne patekina Yala. Ndana tamboki we, ndana kaiki ngge wadeka, ndana paeleki. Na Yala na pamaringiwa nda, na tulu nda tilu pawili mono toleka ndeka. Amin. Mainda kata sumbaya. O Mori, enga ko ngge ba mo tulu ma. Ngga'i nagu ne li'imu mono ngara marenge, ka mapakako taka ko we tilu toleka ma. Ka ndaiki pongkana iya papaele, ka ndaiki kana patambo, pakai ma wadeka. Mori, poda wekina ma nda mapawesi ma, ma arung toleka. Na talu ma ba madeku ngge papangeda mu. Oro ainana, ka yodo kona, ka yama pawesi dakota, tulu ma wai ni ngau. Renge ki mata baya ma, o Mori, ngarana Ana Mane, Mori Yesus Kristus. Amin. Ole dadinggu, katina ne li'i parengenda ne lodo, ndo bulaka ngge like we, subscribe we, mono paratu ngge pangindi ngge bara ole dadi wadeka, oro ainana tamarenge denga ba ngindi ye Sumba, ba ta palara ngge ne li'ina Morinda, Mori Yesus Kristus. Maringina.